ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃး မွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄပၼ် လွၵ်းလၢႆးၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းမိူဝ်ႈလဵၼ်ႈၵဵမ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈပိူၼ်ႈတၵ်ႉမႃး ထူဝ်းမႃး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႂ်ႈမီးဢီႈသင်မႃးယႃႉၵဝ်းႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ထၢမ်မႃး ယွၼ်းမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွင်းမိူဝ်ႈၶႃႈလဵၼ်ႈၵဵမ်း မီးၵူၼ်းထူဝ်းမႃး တႄႉတႄႉၶႃႈ ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ တႄႉဢေႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈလဵၼ်ႈၵဵမ်းၵေႃႈ ပေႃးၵူၼ်းထူဝ်းမႃးၵေႃႈ တႃႇလီၸႂ်လမ်တႄႉၶႃႈၼႃႈ။ ၽွင်းမိူဝ်ႈႁဝ်းလဵၼ်ႈၵဵမ်း ဝႃႈသင်သေမႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းတူၺ်းၼင်သေမႃးၶႃႈ၊ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇတၼ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈပိုတ်ႇၵႂၢမ်းဝႆႉသေ ဢမ်ႇတၼ်း၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပိူၼ်ႈထူဝ်းမႃး ဢမ်ႇၶႂ်ႈပိူၼ်ႈမႃးယႃႉမႃးၵဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉလႆႈၶႃႈ။ ၸႂ်ႉလႆႈ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်တိုၵ်ႉၶၢၼ်ႉလၢတ်ႈတေႃႇပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးမႃးသၢဝ်းသၢဝ်းၵေႃႈ လႆႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယႃႇပေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်တေႃႇၵၼ်ၵေႃႈၶႃႈၼႃႈ၊ လွင်းႁဵတ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၼႃႈၽူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၶႃႈပႆႇၵႂႃႇၼႆႉ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းႁူဝ်ၸႂ်ပၼ် ၸၢႆးၼုမ်ႇၶိူဝ်းသႅင်ၶႃႈ။ ယၢင်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶႃႈတေလႆႈမီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် လီလီဢွၼ်ႇ တွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉၵေႃႉၶဝ်ၶဝ်ႈမႃးၼႃႈၽူၼ်းႁဝ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵေႃႉၶဝ်လိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈပဵၼ် ဝီႇဝူဝ်ႇ V11 ၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝီႇဝူဝ်ႇ လႆႈၵူႈလုၵ်ႈၶႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဝီႇဝူဝ်ႇ ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈၼႆႉ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မၼ်းတေဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေယူႇတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉႁႃႉ၊ ယူႇတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈ ယင်းမိူၼ်ၵၼ်ၵူႈလုၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၽူၼ်းၵူႈဢၼ်ၶႃႈ၊ ၶႃႈတေဝႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၵူႈဢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးႁၢင်ႈၼႆၶႃႈ၊ တူၺ်းႁႂ်ႈၵေႃႉၶဝ် တူၺ်းႁၢင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ห้ามรบกวน ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမႃးႁဵတ်းၼႆၼႆ မီးၸၢမ်းမၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမႃးတဵၵ်းပိုတ်ႇႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ในโหมดห้ามรบกวน สายที่เรียกเข้า ข้อความและการแจ้งเตือนจะถูกปิดเสียง และไม่สามารถระบุโทรศัพท์ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เมื่อหน้าจอดับอยู่ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈ ၵေႃႈမၼ်းလဵၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးႁဵတ်းၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးႁၢင်ႈလိူၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးၼိူဝ်ၼႆၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ႁူႉၸၵ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵေႃႉၶဝ်မႃးၼဵၵ်းပိုတ်ႇပၼ်ႁႂ်ႈၼႆၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တေမႃးႁဵတ်းၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေဢမ်ႇထူဝ်းမႃးႁႃႁဝ်းလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးမိူဝ်ႈႁဝ်းလဵၼ်ႈၵဵမ်းတူၺ်းၼင်သေမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉၵေႃႉၶဝ်ၸိူၵ်ႈတၢင်းႁူႉလီလီ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ၵူတ်းႁူဝ်ၸႂ်ပၼ်ၸၢႆးၼုမ်ႇၶိူဝ်းသႅင်ၶႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေပဵၼ်တၢင်းႁူႉလီလီဢွၼ်ႇ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်တေလႆႈႁူႉၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၼ်း ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်မီးၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ လိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆ တေမီးတၢင်းၼိူဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈတေမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။